Sania, ini kau yang kau kali kau tahu. Tidak, masuk kau, tidak, kau masuk. Kau masuk yo, kau. Kau tidak tahu lah. Tidak tahu lah. Kau kali itu, aku itu. Libur aja. Cak mano koperasinyo? Bapak lagi dulu, dia lagi laku. Masih pagi. Tak janjinya siang itu. Belum siang, masih pagi. Belum ada yang laku. Berapa koperasi aku? Berapa lagi? Masih banyak yang tahu kok. Berapa dulu? Ke mano kok? Ayo. Ayo. Itu nak ada yang belanja, mau tunggu. Kau nak belanja kan? Wah, apa lagi yang iko datang, datang terus. Coba bakso kau tadi. Enak bakso kau? Belanja lah, aku nak nagih koperasi, belanja lah. Hah? Koperasi? Koperasi? Abang koperasi? Iya. Berani abang ngasih koperasi gua? Berani, ya. Aku tidak kenal orang, gua ngalut sana, ngalut sini, ngalut sini. Nggak ada bayar kamu kan? Nggak bayar, aku masih, aku bayar. Ngapa ada bayar? Mau kan? Bayar. Itu lah ngalut, banyak tempat ngalut aja, ngalut. Dia ngalut sih, kok banyak kita lagi. Apa kena orang, ngalut ada kau bayar? Apa tak lunaskan aja hari ko? Orang ngambil koperasi kemarin tuh, dua kali dak bayar, dan hari ko. Kalau masih siang ko belum. Jualan belum laku, jalan. Kalau ke mano tuh? Ke mana? Kan di Paris. Tidak ada tahu. Kau jawab, dia pakai motor. Pakai motor? Tidak ada. Wah, lah kau PC. Oh, dia ada tuh. Oh, dia ada. Tidak ada motor, tidak ada mobil. Iya. Kayo, ayo. Ih, kayo-kayo pulo tidak. Punya orang. Tidak pulo. Ngalut pulo. Tidak. Tidak. Kapan nak bayar yo? Sore lah ya. Nah, tadi janji siang. Lah sore, apa malam kau kan? Kau nak beli apa? Nak aku aja lah, kita kan ngomong-ngomong. Kalau nak beli, beli, aku nak bikin. Aku mau. Kenapa lah kau balik situ. Aku. Kepo ajo urusan orang. Lah orang ambil koperasi dah, ngapo kau yang kepo? Kenal lah orang. Dah, 2.000 weh tadi. 2.000. Woi, mas Ayuk. Woi, kasih lah mas Ayuk kau, weh. Mas Ayuk kasih lah. Tidak mas itu, imitasi yang minta kau ambil. Palsu. Yo. Yo, mama, makan, makan palsu kok palsu. Ini kan musim imitasi. Imitasi. Apa? Sore kelak, ya? Ya, sore kelak, ya. Jam berapa? Jam-jam berapa lah kau sore, jam-jam. Oh, taksi, ya. Ya, jangan bawa aku. Urusan kau, urusan kau. Jangan bawa orang, urusan orang. Orang kamu baik, sore ini kau belum bayar. Dan kamu ikut aku urusan orang. Ya, baik lah, baik lah. Apa situ, apa situ dulu. Jam 4. Ya, jam 4. Bang, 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 bang. Kau ngapa nak kepo urusan orang tu? Ada kau ngambil koperasi dak? Aku yang ngambil, kau yang kepo. Kau yang bayar, yo. Ya. Orang yang bayar, kau balik, kau udah bayar. Masuk. Kau. Hah? Siapa yang koperasi? Kau tak bayar. Iko aja nak belanja, nak utang. Mana nak bayar aku? Tahu tu. Aku yang utang. Belum beli raso aku. Iko orang nak ngambil koperasinya. Apa raso? Repot. Repot urusan orang. Tidak mau repot. Kenal lah orang. Mungkin aku beli di raso dak repot, Pak. Ngapo kau yang repot? Icak-icak kau nak belanjo. Mano kau nak belanjo? Jangan banyak omong. Kau nak belanja apa siko? Apa aja minyak manis tadi? Mano ada minyak manis siko? Siko ko bakso, mie ayam, bakso bakar. Ngapo kau nak minyak manis? Tengok situ. Kau warung situ apo ini apo? Nah, jam 4. Jualan minyak manis. Mana kamu tuh balik situ? Ya, jam 4 ke situ. Ah, kepo nian. Jangan dengar jualan. Ulang ngalut di mana-mana. Seratus yang ngalut, salah satu yang ngalut. Kau orang tahu yang ngalut, ngalut. Kau pernah kena orang? Kenapa kau yang repot kena orang? Kau bayar dak? Pokoknya sore kelak bayar, udah tahu aku lagi. Yo nak balik kan, nak balik, nak nagih dulu. Kau nak belanja siko, kau nak beli apo? Nak beli apo kau? Apo? Ambo nak utang dulu lah. Ajak utang. Boleh tahu tak kayaknya masa boleh utang. Itu urusan aku, situ ngapo kau. Oh ya, ambo. Dak ado duit, dak usah belanjo, dak ado duit. Dak samo, dak. Kau dak ada duit, dak kau pinjam, aku berani. Samo mano pun dak ada duit. Kau kan nak belanja ni, nak ngutang. Mano nak berkembang warung aku ko. Datang nak ngutang, datang nak ngutang. Aku ni bermodal ni. Yo. Ngapo Ayuk marah, aku dak nak bayar. Lah, ngapo nak marah, cemburu, kalau kau nak. Ngapo Ayuk marah-marah kek ambo tadi? Lah, kau tu merepot dengan orang lagi, kau repot nak ngutang. Kau hari dak. Icak, icak, icak kau marah kek ambo tadi. Oh, ya. Dia ni pergi. Jadi Ayuk tetap nak ngalut. Ya Allah. Ngalut. Ada banyak bekas air. Utara ado, Sulut ado, Bengkulu ado. Malu tau lagi. Ambo tadi lah, kesinggung ambo tadi lah, Ayuk tu marah ambo tadi. Lah, kau orang lagi nagih, kau deh, kau nak belanja. Kau belanja. Ya, ambo dah kenal, banyak duit ambo. Ya, ambo dah kenal kau. Sudah. Berapa? Lah, cakap kau. Lah, kalau duit ambo pinjam. 20. Wih, dak sehari 20. Sehari 20. Yo, keknyo tu. Keknyo ajo. Yo, sehari 20. Berapo orang? Limo. Yo, berapo orang sehari tu? Limo. Jadi 100.000. Yo. Weh, ambo nak beli bakso ke mano? Lah, cari lagi duit kau lah, aku pinjam dulu. Kau pinjam sana, aku minta. Bayar. Lo, aku. Lah, ado duitnyo. Ado. Banyak itu. Berapa? Berapa? Ado duitnyo banyak. Banyak. Kurang, kurang. Berapo tu? 20, dah setoran aku habis hari. Iyo, kau lah 3 hari baru bayar. Nah, ini lagi kau. Tadi kau, aku tengok kau banyak laku, tadi banyak laku. Mano laku? Kau ni kami izin banyak tadi laku, dak banyak laku. Bayar, bayar lah. Ikut dulu lah. Berapa? Berapa ya? Malam, ya. Dah, malam kau. Kau malam minggu. Malam, ayo. Malam, ayo. Ayo, kau lagi. Dak ada, dak ada. Malas aku. Kau masih ada. Pinjam kau. Kau aku kasih bakso, kau. Kita ambil kau. Dah. Mali ambo ketipu terus lah. Lah, kapan aku nipu? Kayak kacau, Ayuk bayar koperasi ko, biar koperasi lain. Aku panggil mana lagi koperasi tu? Lubang. Yo. Kau ngajari aku. Tidak. Ayo, tidak. Ayo, Mak, ada orang lewat koperasi lain. Kau panggil lah. Ayuk panggil. Lah, ayo, ayo. Kau tak mati, kau apa? Kau panggil. Tidak, aku koperasi. Tadi koperasi juga. Lah, kata kau tidak ngambil koperasi. Tadi nak bayar koperasi pulo duit ambo tu tadi. Yang mano tu? Ayo, siko ni kawan mau lagi balik lagi. Lah, aku dak ado duit. Ya. Jadi ambo idak bayar koperasi. Iya. Ayuk yang bayar koperasi Ayuk. Lah ya, kau goblok nian orang kau. Lah, aku picu kau kasih aku. Ikut kawan masuk. Sama aku. Bakso dah laku, duit ambo dak ado lagi. Emang kau. Oh, dah malu. Kau dah malu ambo, Ayuk pulo. Kau kan tahu aku kan pemalu.